Ada pasien de? Wara pasien ke, Dok? Mantri kan? Iya, iya. Mantri. Iya. Kalembo ade, Pak Dokter, maklum pasien ta ake wara si repo-repo na, Pak Dokter. De, bune panggil ba repo de. Maklum penyakit tu ini wara-wara mena, wara ma pili honggo, wara ma tua woi, wara ma tinggal pai, penyakit ta ake, Dokter. De setengah mati diperiksa ba ndai, de ndai ti pernah tangani supu ma kande ti ka mana, beda arah. Ede ringa wea pas Dokter Harun rau re, ede pa wara kai telepon kai mada ita ka mai ricu ara Mbojo ni. Itu sebagai cobaan ndai ni, ndai ma periksa coba-coba. Berarti si anak tu ore bahasa. Iya. Wara lengkap, Dokter. Wara sedia sara'a mandake, ake stay. Iya. Wara bang lo itu? Wara, wara, aman, lui, batur. Nah, aneh-aneh di supu. Setengah mate pala supu na ore, kombi ore lalo ngaha ro prongge doho tija. De nono oli doho dou ra ake, Dokter. Ede kai na supu neni. De mbei ku solusi ba ita pede re. Iya, iya. Ndai pa ma ngoa pea re ni. Yang pertama ra si. Tuh, tuh. Sumpah, oh, ini. Pili sancawa, Pak Dokter. Iya. Sancawa, sancawa, sancawa. Oh, wara sancawa. Nah, kalau dokter, ini de. Iya, iya. Saya minum dulu, Dokter. Nah, dulu de. Apa, Pak Dokter? Doho, kami ini kira doho. Au supu ke? Pili sancawa, Pak Dokter. Pili sancawa? Iya. Bau ni? Baca uri mare. Bau da kani kai masker? Ya, Pak Dokter, ya, Pak. Sudah tak, tolong ini. Aina kebiasaan da kani masker, wali pu masa ta ake ke corona. Iya, Cak. Pili sancawa re. Iya. Baik, periksa. Salah, salah, salah. Salah lagi kita na. Iya, iya. Enggak, enggak. 何？お前はもう死んでいる。Namu ari e. Pantas pala pili sancawa nggomi e. Bune kai? Aini pipa katolo. Oh. Neke ciku koromboli, neke ciku na karombona kupang nggomi ya, na wara ede kali si lindu re. Oh, iya. Isi ruang kan kali. Iya, iya. Nggomi, ngoa pu keluarga kamu, itu dioperasi ke. De pila dioperasi ke, Pak Dokter? Ya, tija pa anu ni, cuma ndai de ku lao anu ku uru-uru surat-surat tidak mampu, ede ake ni, ari. Oh, iya. Ede lao anu ku, ngoa pu keluarga ndai. Soalnya lindu ke wara tolu mbua ta ka sancawa mu ke. Iya, iya. Dia wara ke, pili ke. Dahu aku rocin ni ke, ari. Iya. Dahu ku meri na na'e, lao iha lao pea re. Iya. De, de ni. De wara, wara de. Ede lo'i ena, nono pila kali sanai lo'i ede? Ake ke, nono nggori ngahamu. 30 nggini. Iya ta. 30 nggini itu ya, sekali dua ya. Ada yang penting. Ya lah, tempat de. Iya, iya, tempat de. Tuh nih, baca dah, Kak. Kerja di rumah ya. Oh, ake pasien ma kuna ini. Yang kedua, cuek. Ini apa? Ini ada kena kita de. Mana dokter dia main ini? Kita tinggal malu ama. Nah, au kura na re ni. Oh, kura na re. Tuh, bater. Bater. Ya. Dulu ni. Nah, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabar, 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 Pak. Au wali ra iu ke, ari? De iyo, ma undu ede na Dokter ke, kita ma undu ede, tete pun apa Dokter lengan? Oh, iyo, lain ngara. Iya. Sini, ya. Masa lima, masa lima. Nah, baca rau pahu rau ni, pahu rau, ma penti re pahu re, lima pahu re. Oh, ake pasien pili honggo re? Iyo, penyakit honggo, iya re. Alah. Iti ala ku honggo, honggo eja ede ti ku ni ta pili kai, Dokter. Pandai ma periksa tadi, Pak Uni. Iya. Buat dia, dia. Abar si naga. お前はもう死んでいる。 Iya. De pantas si wara pili honggo ni, soalnya hudu ndai ke, arie, bune na'e hudu sahe si ke. Dua si ke, pea tulang de. Lao boru pu. Oh, iya, Pak. De po apa lo'i ena de, pala aina boru kai gunti. Iya, iya, Pak. Wara si bune semacam garinda re, kau tio bune ndake, soal tukang cukur ka, ke wa'u kua na ake. Iya, iya. Ke kebutuhan de. Iya, Pak. Ede. Kopi de supi bau, supi kalau aku pilihan de. Supi kalau aku be, untung kan, dalam usia ada basta dulu ini. Ara, ara. Tanda datu re. Tete tuta. Tete ake de supu, supu anu ni, supu hudu e, hudu sahe si. De aneh-aneh supu tu ara ake mena e. De wa'u ulu puli. De, taho de, anu ne ka tulang pede re boru pu re. Iya, iya, Pak Dokter. Tio untuk kebanyakan ara Mbojo kan, tukang cukur ara Mbojo kan di mesin anu ro. Iya. Gunti, kalau boru kai dari pede, aina kani gunti. Iya. Kani garinda itu. Iya, iya, Pak. Itu kua bari. Iya. Kata di mai ke benda cukur, ya. Iya, iya, Pak Dokter. Iya. Itu pokok bini belo, ya. Lo'i ake ke. Ini kan pede, 30 nggini, ariku, nono sanai, sawatipu da ngaha. Oh, iya, iya. Sawati pu da ngaha, nono pu lo'i ake ke, naka bungkus, pelang lo reaksi re. Iyo. Ya. Tunggu aja dari. Iya. Iya. Tak ada. Iyo. Tambahan dia nono hari lo'i to'i. Oh, iya. Jangan, jangan. Dia pun ta iyo de. Alae. Kalau apa eda lampu kan, supu dokter ti wara ara dunia supu na, supu luar negeri. Memang orang Indonesia supu na. Cuma sama tadi. Gue mirip, pokoknya botak ke gua mau mana? Dua tuh katanya. Lu nih, Samson. Wala. Itu gue punya ini supu kopa de. Supu kopa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ede wara wali pasien ni. Mada. Oh, iyo, iyo, wali. Nanti baca apa di mana? Oh, iyo ta. Ini masker re? Masker mada ti wara ni. Nah, di punya masker itu 1000, 2000, kata bau beda. Tidak harus ya, tidak harus pakai masker ri. Iyo. Banyak saran lagi. Ede ni, Pak Dokter, ndi pa ede memang aneh-aneh, itu ku bune na terero kan ni. Au wali, iyo ke? Mada supu kopa, na ipi supu kopa mada. Supu kopa? Iyo. De supu au e, wa'u na ra kota ke ni. Ede pa, Pak, mada wara, maklum aturan ara ke, wara ma nono oli, wara ma nono sisa oi ndano. Mai mada mau ni, Pak Dokter, de ipi supu kopa mada re. Ya, coba tio, coba. Ta kopa. Pili kopa. Iyo ta. Ah, ne'e tio. Iyo ta. Apa ini de? Oke, Pak. Dua botol. Alae, setengah mati. Paresa kopa. Tetangga dong ede ni. Ake paresa dokter bune ai mada re, tetangga ake ede. Ini ndadi ta bitare. Astaga, ana. Ake. Ini. Pai da mai tugas mbali ku ara, coba ndai ke, ma wara di masu ku kopa ake. Ade kopa ndai ndadi mboto cacina. Alae. Itu, Pak, iha di rumah dokter. De caci de sentak besi ra ngaha na ri. Alae. De ne'e supi, bune ke? Mada ti disa supi, Dokter. Jadi si supi de, wati taho lalo ni. Tiwara cara kalai, Dokter? Hah? Tiwara na, supi ede ku wa'a. Kombi ta supi wa'u de. Supi ni ti wa'u, supi de mada pamiti. Ai, na ti taho, ti taho pakai kombi si ari. Supi, supi ede pu ma caru, supi ede pu ma caru. Disa mada, Dokter. Ya ni, nggahi kande de, ti wa'u ba supu de, supu cuku na de, na taho pa re. Ya, di supi re ni. Ana, ana, tak ada. Supu na ni hari ini. Paksa, oh, ya. Wah, tepung ke caci, caci ra kako kai pia ni. Iyo. Aduh e. Ede lamo, ede lamo, ede sia. Mas. Wati ra fiki, mada ti ra fiki si. Iyo. Ni bade de ni. Sana ini. Nah, ede ku wa'u kai na. Hukum ede de. Aneh-aneh, rumah sakit. Dokter hari ini dapat apa kita? Sala de, kalau supi ede re, mau silu supi re, paling na kata na sanai rau re, na taho re, ni made pu kako ma wara re ni. Kako ra udi ro ndua ne. Oh, iyo. Wara mena supu mada. Au supu re? Tiwara piti mada. Supu tiwara piti. Iyo. Supu dou ma da wara piti, ya, di bademu. Supu dou ma daju de maca gitu de. Oh, iyo. Coba nggomi caha na karawi, kuli nggomi au. Tiwara supu piti, tiwara supu dou ma tiwara piti. Iyo, iyo. Ede supu dou ma daju ngarana ede re. Aina kantuwu-ntuwu ma cake ake ede re. Iyo, iyo. Pai dou ngawa kerja keras re, piti ni. Pala nggomi, tio, rumus pahu nggomi, itu ma daju, to'o uhumu de. Lala sedi mambe. Lala puri mambe. Iyo. Astaga, de uhu ake ina dodo de. Top ake ni de. Top naru uhu. Ake taho, taho, ba au ake, gede jari. Iyo. Ede mu ba au, ede mu ba au, ede laina kencang. Udah, gua bilang, tau be bune. Mada au, Pak? De, harus si di tana awa. Iyo. Karawi re. Akan diror keluar angin. Iyo de. Ede ba hari. Iyo. Kalau da ne'e kancau si nggomi, bawa si nika nggomi, mene pake au berana. Iyo. Itu oke, mandede ni. Mandede dalam mada. Ede pa ni, ede pa. Kalau supu kadua kai nggomi supu da wara piti re, supu ba daju. Oh, ede mena. De lao, apa tuh kita, Dokter? Ah, au saja. Mada tidak, itu dilaganya. Beta pikir, setengah mati, supu tak kok ya, siwa ni. Siwa. Tiwara, tiwara. Baik, ini rasa dan air. Asal Rasa air yang terasa apa? Makasih ta, Dokter. Iyo ta. Dah, dah, terima kasih. Supu sekitar melu ta ke. Ana ka, pasti ma katolu mbe nake. Ana raka poda. Ira. Ti wa'u ka kasi supu dou ta ake de ndai ke. Taho telefo wa'u kepala ka mana, ka ne'e ra pindah tugas ta ake de. Ka ne'e ra lao mbali ka Jerman. Oh, iyo. De supu au si ma aneh-aneh. Halo, assalamualaikum, Pak. Ini, Pak, aduh, bukan bisa sakit lagi saya ini, Pak. De pasien ini segala macam sakitnya, Pak. Ada yang sakit rambut, ada yang sakit kaki. Ah, heran, Pak. Makanya saya mohon sama Bapak, saya sekarang mau pindah, Pak. Mau pindah biar ke Jerman sudah, biar sudah Jerman, Pak. Ya, Pak, terima kasih banyak, Pak. Jadi resmi poda ra pindah ita re. Ede tidak pas ku, ede. Nanti ayo pana, Dokter ya, kasi ade. Ti wa'u ku, dan bekas itu kenapa ini. Aduh, nono lagi de. Tular. Keke tau ra nune. Wiwi ka tau ra. Nggomi beda batu na. Kayak au? Ini batu na kecil bangun ni loh. Apa tuh? Nente oto, oto ka, laina nente kapa ngemo.